त कैसे बे ढूटी, एसो मड़ई जाबो कि नहीं जानबे? अबे, ते गर्मी में तो जाए ल नहीं भावे। हाव बे, पूरा सुसु मुसु पूरा पानी पानी होगे। साले, फिर मड़ई नहीं जाबो त बने बने के टूरी मन ला बुचकाबो बे। हाँ? हाँ, हाँ, तहन तो जायेच ल पड़ही, हमर कर्तव्य ल करे ल पड़ही यार। हम नी जाबो त मला कोन देखी? ये भी सही है तोर गोठ। मैं तोर एक ठन बात पूछाऊँ बे? हाँ, तो पूछ ना भाई, हाँ, का बात है तेला। मैं हा नानचुन चड्डा च ला बस पहरे हँव। हाँ, तो तेमें का प्रॉब्लम है बे? प्रॉब्लम ये चड्डा में नहीं है गा, प्रॉब्लम ये गर्मी में है। देख, मैं नानचुन पतला वाला चड्डा ला पहने हँव अउ मोर सबो आलू ह उसनागे एसन लगथे। अउ सोच, टूरी मन एकदम टाइट फिटिंग जींस पहन के जाथे त ओमन के का हाल होत हो यार? चुप ए भोसड़ी के। साला, तू तो बहुत बड़ा साइंटिस्ट है बे। हाँ? तबले तोर बात में दम हवे यार। देख, अब आगे सुन। हमन मंडई संडई जाथन ना, एक ठन चड्डी पहनथन, ओकर ऊपर जींस पहनथन, फेर ओकर ऊपर एक ठन टी-शर्ट पहनथन। हाँ तो? अउ टूरी मन का का पहनथन? अरे भोसड़ी के कोलिया। फेर ले तें सही बोलथस यार। तुम दुनों झन अतिक काला हाँसथो बे निपोरी के मन? देखा भाई बे झगड़ू, तुम दुनों झन जब मस्त दांत मला गिजरे रहेव ना, तभी चाह रहेंव मैं। हाँ? अउ यहाँ बैठे बैठे का अंडा ढुलात हो बे तुमन मन? हाँ, ढुलाथन बे, चाहिए का तोला एको ठन? तो चलो ना बे, मैं गुल्पी खवाहूँ तुमला। सच में खवाबे बे, सच में खवाबे? हाव ना बे, चलो, गुल्पी वाला आइसे ना बे, खवाहूँ ना यार। चल बे, साले बाद में हमला पैसा मांगबे त हम कहाँ के देबो बे? हाँ? नी मांगंव बे भिखारी के दादा। त ले चलो फिर, बाद में हमला मांगबे रे बाबू तो 8 आना नी देबो। चलो, कदम कदम बढ़ाए जा, गर्मी के गीत गाए जा। ये जिंदगी हो गई है एकदम से झंड गा। चलो देखथन, हम तीनों झन में सबसे पहले टूरी कौन पटाएगा? बोलो जय सरकारी नौकरी। ए ले लो रे दादा, ले लो रे दादा, सस्ता के माल रस्ता में, रस्ता के माल सस्ता में, 10 रुपया गुल्पी, 10 रुपया गुल्पी। ए, 8 आना के चना ढुल गे, गुल्पी बीता ए दहा मिल गे। आओ भैया, आओ भैया, एकक बोरा न पाओ भैया। आव गा, आव गा, तुम्हर गांव में आए हों पहिली बार, लाए हों गुल्पी के बजार। ये डोकरा, तोर गुल्पी ला कतिक लगाए हस गा? ए मोर गुल्पी हे ना बाबू, एक ठन 10 रुपया वाला हे, एक ठन 15 रुपया वाला हे, एक ठन 20 रुपया वाला हे। तुमन मला कते वाला चाहिए त बताओ। ये डोकरा, ये कइसन के नाइंसाफी है, एक ठन 15 वाला, एक ठन 20 रुपया वाला, एक ठन 10 रुपया वाला, ये कैसन नियम है गा? अरे पंडरा थोतना के बाबू, पहली सुन तो ले पूरा गोठ। त सुना ना डोकरा, का के इंतजार करत हस तब? जेन टूरा अउ टूरी के बीच में सेटिंग चलत हवय, ओकर बाटा 20 रुपया है, अउ जेन टूरा अउ टूरी के बीच में झगड़ा चलत हवय, ओकर बाटा 10 रुपया है, अउ तुम्हर अहन के लेड़गू अखंड सिंगल मन बाटा 5 रुपया है। मोला का देखथस? तोर घला तो एको झन सेटिंग नहीं है बे। ये डोकरा, ये 15 रुपया भी तिकाय है ता। ओहा तो बाबू, हमर अहन के डोकरा मन बाटे। तो जल्दी बताव टूरा हो, मोला ओ फइले पार में फिर बलई ने, ओ दहा गुल्पी बेचे ल जाना है। तैं एकात कन डिस्काउंट कर ना डोकरा। नहीं, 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 डिस्काउंट नहीं होय गुड्डू। लेना है तो लेव, नहीं तो कांदा ला धरो। हमर मन तीन झन हन, 15-15 रुपया वाला खाथन। कै रुपया धरे हस बे पंडरू? मैं तो पैसा धरे हंव बे, बहुत, सौ-एक रुपया धरे हंव। त एक झन के 15, दू झन के 30, तीन झन के 60, 15-15 40। त का होइस बे, मोला मारथस काबर? तो दादा पुरखा में तोला कोन गुरुजी पढ़ा रिस बे? 15-15 40 होथे बे? त कतिक होथे? 15-15 50। ते मोला काबर मारे बे कालू? साला, कभी गिनती पढ़े रहे बे? हाँ। 15-15 कहाँ ले 50 होही बे? कांदा भोसड़ी के। त कतिक होथे बे? 15-15 हो गए, 15-15 60, 15 दूनी 75, 15 तिया 30, 30 हाँ। प्लस माइनस गुणा भागित गुणा माइनस बराबर, 15-15 हो गया 30, 15 तिया 120, 120 सही है। तेरी तो भोसड़ी के।